Shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq, pø̀í we pèmè nvmchv̀ng maq dèni rø vdu we gvray gvsvng mòngkà taqkèní dvshat nø nònggùn zí mvyǿ we taq vsvng kà nø vsvng rì taqni vshere wakà v̄le. Màkó dvbùshv̀ng mòngkà vshø̀m tut shvngøt ciq kèní 12 ciq vdùng svng èyv̀ng lú ngò dvgvp, Vkàngpè Yesuò dvbùshv̀ng mòngkà svng tá lú nò rì nø, gomvrà kv́mnøt ní angmaq wa vnvpshì nø Vkàngpè Yesu Kristu kaq svng lá lú nò we dang vkvt dø yv́ng lúnshìe. Dèni Vkàngpè Yesu Kristu mèpvng zà nì we rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m í gø vjàng laqyà shvlaí shvkse wáshaqì nìnø, Vkàngpè Yesu Kristu kaq svng kv́m we døngman lòng svng lá lú nò we vsvng rì téwa luqmv̄nshì we íe. Ang dèò kv́mnøt vjàng laqyà shvlá vtvng rìí tiqdá vsvng kaq Vkàngpè Yesu kaq svng shør èlú nò nìnø, gvzà shvla we gø̀nshaq chutchv́ng we jejú bv̀nlì í nø, ang dèò màshvla we vjàng laqyà rì taqkèní tiqdá vsvng rì Vkàngpè Yesu Kristu kaq svng shør mèlú nò, shvkse dvtan mèlú nò nìnø, ngà taqø Satan dvlik gvzv̀me wa lòng svng dvdvm vdu we íe. Vpǿì we nvmchv̀ng maq Màkó dvbùshv̀ng mòngkà vshø̀m tut shvngøt ciq kèní 12 ciq vdùng taq zā vsvng dvbā nò we, wemèpvng Yesu nvng ang koqcv́nrì nø tìnúng kaq svng yøtshìá mì Galile kèní di ráì we vsvng luksuk í gø ang mèpvng cv̀n bǿà. Vrá, a ngí ring we bv̀nlì wàò we tvrà tá bǿà kvt, Yuda rvgaq kèní gø, Yerusalem wamà kèní gø, Idumia kèní gø, Yordan tìwàng kupa nvng Tiruó, Sidum kèní gø, vsvng luksuk nø ang yv́ng svng di ráì. Vsvng luksukí ang svng màshvgørlv́m rvt, kungshí cè tiq gø̀m ang dvpvt tvlú dvgø̀lv́m ang coqcv́nrì svng a lòe. Pvwálv́m wani vsvng mvme svng a ngí dvbān bǿà rvtnø, dvzín zøtnaí zārì í dv́ngte nø ang svng shøp lúnlv́m vnvpshì ráì. Cáng dvchøprì nø ang svng kadvgvp yv̀ng bǿò nìnø, wedvgvp ang mv́rdv̀ngø kúnggupshì nø, nà nø gvray angcè pè èíe wa vkiqe. Inìgø ang kagǿ í we vsvng í shá màdvzv́llv́m a ngí werì svng mvkv́m kaq dvká mòe. Mòngkà vtashìnøng we gǿ vrv̀mí Vkàngpè Yesu yv́ng kèní shìshv̀m mòngzv̀l lòng vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng pv̀mrá.